Isoko wha do evaọ ẹdẹ inẹnẹ, ma re ti wuhrẹ kpahe eria sa-sa nọ e rrọ evaọ oma no uzou rite obọ awọ. Daoma re whẹ gaviezọ rọ kẹ ewuhrẹ na, no umuhọ rite ukuhọ. Nọ nẹnẹ tẹ rrọ ẹdẹ ọsosuọ nọ whẹ be ruọ eware etata ẹme mai na, rọ obọ rọ te oware nọ oyibo kere fihọ etẹ na nọ follow, re oware kpobi nọ ma fihọ whẹ rẹ sae ruẹ e riẹ, wha do. Parts of the body in Isoko language. Hand, obọ. When they are plural, hands, abọ. Leg, owọ, but when they are plural, awọ. Head, uzou. Eye, ubiẹro, but when it is plural, ibiaro. Nose, unwe, when they are plural, inwe. Mouth, unu. Ear, ezọ. Forehead, aluezo. Hair, eto. Body, oma. Belly, okpeva. Stomach, eva. Foot, evawọ. Palm, evabọ. Ribs, ibiefe. Armpit, ataviemu. Back, uke. Elbow, eghilobọ. Elbow, eghilobọ. Tongue, ẹrọo. Tooth, ubiakọ. Lip, ugbunu. Lips, igbenu. Eyelid, etuẹro. Back of head, ekelemu. Chin, agbotọ. Cheek, agba. Please kindly follow us on our Facebook pages, Isoko Channel Radio and Television and Isoko Channel TV. Kindly subscribe to our YouTube channel, Isoko Channel TV, so that you can get access to all our lecture series. I remain your presenter, Erasmus Ugbome. Wha ahwo Isoko, wha lele omai evaọ eware emeta mai na, evaọ iFacebook, evaọ Isoko Channel Radio and Television, avọ Isoko Channel TV, evaọ YouTube, lele omai, subscribe evaọ Isoko Channel TV, re oware kpobi nọ ma fihọ whẹ rẹ ruẹ e riẹ. If you have advice or any comment, kindly email us at isokochanneltv@gmail.com or call our telephone number at 090211 46595. Ahwo mai, whẹ tẹ wo onọ, hayo eme jọ nọ whẹ gwọlọ ta rọ kugbe omai, hayo whẹ gwọlọ nọ ma wuhrẹ owhẹ, hayo ọmọ ra, vi ovuẹ rọ se omai evaọ email mai, nọ o rrọ isokochanneltv@gmail.com. Hayo whẹ rẹ se omai evaọ otẹme mai, nọ o rrọ 090211 46595, 09021146595. Mẹ tẹ ta nọ mẹ rọ Isoko ro sei, wha ahwo buobu wha te sae te riẹ hẹ. Oye mẹ rẹ rọ oyibo ro sei na, wha do.